Wanda Sirarakhong mi naoshinao akachang tarang shokra dalei laga. Ma, hili khararnao chong ne chong pam, laa sākha va light nao kapmi chi ara chili Sunday school wui naoshinao ashi kathum mangna da khitmi. Da khitmi pam. Okathui, ma, okathui wui chat khana kathei naoshinao hili shokra dalei te. Iya pi pam kaji da light khit pam sālui te, yang. Laga hiwuibing hi va, thāda tharin lāk eina thāda yang pam thā jila. Kha ishi, kajao kha, yangna hi, ithum hi lumlao sāda rākha phone na sing pam tuk ring ya hi. Lumlao lai ni pamki dei ithum hi, jang. Ara chili, tuinemnao na, tuinemnao ashi khanina phone khitmi. Hili naoshinao kathumna khitmi, chimang. Hi khi sao sai te khi. Ai, kha lumlao, Hosanna. Ai, Hosanna jiakha ye song sing pali ne, tai jila. Hosanna, jang, ina hāngke. Ningshanglongna laa sākha meikhutnaola joshokmi kashi. Jang, light naola kahung kate, ka blue ka. Ithumwui kachina da khui jila. Yo, ina matuimi pamkha, ina thāda matui pamkha, light naola, meikhutnaola joshoknu yo. Yo, meikhutnaola jok, light naola shong eina la kahor kapta, sākha muiya tungli kazatwui mong eina la thāda. Tui chi, tui phāmei dala. Hithāda athumna hithā sāching jila. Laa kasābingli va thāda meikhut jomi shon ra, man khavai hi. Photographer bingla chi pam. Photographer bingla ina kasā yang sākha, laa kasābingli va, athum, laa kasābingli amu kapmi hi. Malai na guitar singlaga thāda zang sākha zang, mic singlaga thāda zang sākha zang sāhaira. Athum amu hi. Laa kasābing hi. Guitar khonglaga thāda zang sāhaora. Oi, so ithumwui khonsan bi ithumwui, na tai kaja amu akhalam zang sā. Thāda, thāda ithumwui chok sai jaida, ngarokho kahai moment chi, atam chimangli capture sākhavai, camera sing nang rai pam. Laga ithumna thāda, oh, akhava rai re shi khang ning kami sir se. Ita ngarokho kahai thāda, ai, thā kathāli pa thāda kap kahai sā jang. Khunu pa hila ashi laa kasā, ashi drummer pa ne chi. Yung yung la rāzang haira jang, vang shi malan ne pang phemi se. Chi hi ara hi kapo haira ara hi jang hi. Oh, hi ara hāng jaina blue la light, kahungla kapa. Ara i kasui moai nam thei ka. Machu i sui kahai moai nam thei ka mala ara hi. Aja hi, ina chi theng sākhangai ne kaja naramna hili, hili shim tung fu dalei hi orange eina fu, orange chi amu makapai lang te. Orange eina fu kahai chi reflection wi amu yang solo, shi jin pa kalam tong bro. Laga chu tungli hili blue, yellow, green, hibing eina kapai kava. Thihai sāla aya kathimnila hapta kho mang thikahai thāda. Nine, nathumli arui changra laga la, nathumli coffee la bikahai la. Ithumna athang wai na ral, akhala mabirang jida hi. Khamor katheng eina haida khalei te. Aja hi issue stage hi ina yanglaga, iva, oh hi, hiwui kap shokda khalei hi mong hi phinglaga. Hi. Maring, niang mung mala hi, la hi jang. Khanao pali va Hosanna li maholo jo. Kaja awui hi chemical sir ne hi chemical. Hi. Chieina chungmuli va hili hangphu thotlo naram next li va. Laga chili, usher khanina masi hur pam da, da, da. Thākha organic meikhut rāki jila. Ya. Khaman la manra, kala meikhut chila masāzimra, hiva hi chemical kap shok sāhaoda hiva, sāziki jino. Kathāla man khavai je, mikumo man khavai sāli, kya chonrok, arui hinglo hi, nim ju won long. Ina hi kahāngna wo. Pheohop chuna sāngai da talo chan hāngphuke ji arui hi. No se, tang, iramli ngalānaobing, ayarli pam pamlaga church ungka iramwui church kakhavai jiva ngalungkui, hiriri, hiriri gamda. Ta chili pheohop khaniam nao masangla, malaina Tangkhul kashan vailaga pheohop kachui ju khap akha tangkhai. Ya sanglaga kajiva, kajiva amai lei thao, lungkuila hamao da, oi thāda kanda. Aka, oi thāda, heel chuinai da thāda kak jin hi. Kathāla man khavai da thāda kak jin hi. Kasā sāko chang. Hai, man khavai kasā hili, chang ithum hi, kachot tala. Chieina arui man khavai chali meikhut la kapsung tali hi, zimiksho phangā thang mirin katat kai de, meikhut kap ka hi arui hi. Kathāla man khavai da chang, aja nashuli rālaga ina ning mayungmei kap chi nashu kangkhanin. Second hand belt phutlaga tai kai chi. Kathālala, hili rānai da khalei hi, ithumna chithā sāi chi, ili haklak kai ka, ta phaning khung chi, khi ka chi, ina hili ninglaga hi kapshok chi, i sa kaza kathā thā chi. Chieina thāda, tungshit makhuimane, makhuirang ngai kaji mang, kha setting va thāda, man na hai hi jang, hili pakru li thāda, shireung da khalei thā hi, dong hai yangsālaga, phanit, thāda, hui phanit, alu phanit, squash phanit, kasāthei phanit li vak zang thāla, mikmo phanit li vak zang thā, aja. Chieina ina phaninglaga, ta hili zanghaoka. Ta phaning. Yo, chieina ina khangne, ang to ishāvale, i kasāthei phanit li va frame jimne, mi phanit li va rai aja, ta sākaine. Ta aja hi, mahailak kaine, sāla kasāthei phunglaga tāhaora. Naram hi, ili hāngra khareo da, kasāthei phanit li nana khara milak lo da khang, i hi interest kana laga pamsā jine. Hānghailaga, zimiksho tharā thang, ina khamayā mihailaga, zimiksho tharā thang, thuihailaga, ili phone sākhara hi, kapai maningla sārai. Chieina khi phone marao da, ili sākhara phone hi khikhala jiakha va, yo, naramnala, ara Facebook li khikha. Chieina aja i kai hi kasāthei lei, kasāwui mong eina rāka, ina langmei khar fui ji yang. Okay. Aming athang introduce kasāli ali khavao chi, kang kateiteibingwui khavaoli, he, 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 he. Tavao. Naoshinao lam theila awuili va, "Ah!" tavao jide. Ai, ngalānaoli thāda mahokhamei khi khi kasā chi jang. Chieina arui hi, khamaho nathumna ningchānglak kaina pamda khalei, raoshinao chi. Arui hili chihoka mihaora, chieina ana hok kathak kaina kha kathak. Yang, hoknao thāda ungkapi. Nu track chi misāngaila. Okay. Ana chi awui ngarān nge chi kupsārai kha, ithum hi arui ajar, akachang shokki minde hi. Lairik tampai chi akhalam cham no ke. Laa chi nganālaga, kachikathāna wuklungli sāzatda leikha mangā shongshokmilu. Yo, chiakha khani, leikashila, arui chi awui chi, nathum, ta, mi vālaga nathum machung jimla, thāda yamkuili thāda maisā, ani thāda zatlaga sāzatki jim thamla, ya? Ta chikathā jim chu phaningkhuilaga mangā shong, ningli sāzatda, ningli phaningkhui leikha va, mangā shongshokmilu. Artam chi aruine. Chibing chi shoklu. Ai, ithum hi, ara hi, hi space haimeida khalei hi, nathum kachikathā khikhabing china artist bingli support sāsāda khangachonlaga, thāda kha pāngkhamilaga sāmikha da, nathumwui vang space hi taimikahaine. Chieina nathumnala mangā shongkha, shongni mira kaji shitsange. Ama shokra. Ai hi, chithāda smart sālaina shokra, kajiva va, hili shokda khalei hi, makhaning shok sāpam maningla kha, kha katong sāningla unga. Ta chili kakai khikhala, khushong eina kakai khikhaleila. Arama shok, arama hishong va shoklu, shoklu, jailaga, nchi mantribing khikhabingna, hili shok ngok tong kaji khu community hall li rāsālu kaji ya. Arama pharak taki jile kajila. Yang, chieina hili shok tong kahi, thāda pābingna da lamkhuimilu, ya, support kasāna yaruili, artist bingli support sāla lumkhalaona da khuimilu. Chieina khushong eina khikha objection khikha maleimane. Nathum shong kakai leila? Okay, okay, thākha kha shokmilu, cho, cho. Chithāda kha lumlaomeida sāra lam maningla. Ithum hi, athang hi, Dao Ningshangna sāhaira, Dao Ningshangna chaka powerful sāda laa chila sāchitheikahai chili. Ithumwuili, okathuili pāvāserlu, okathuili pāvāserlu, thāda khangaman kaji yang, model yangkhuikhangai laga a thāda sākhangai kaji hi, kaji leiser jila. Original akha leira, chieina copy akha lei. Original akha lei, copy. Khola jiser e. Hancham han duplicate theira nathum. Yo, hancham hanna duplicate leite. Ana Delhili pam chieina ni. Ya, Delhili pambi kava. Iliva Tangkhulnao ayarli pamda khaleibingli malung khavātla malung matphok haina. Arui hi live zatkha va athumda shāshāra. Mong akhali ayarli Delhili Mumbaili pamlaga, ya cho, shimshongwui hancham han chi shaingai e. Ithum apamli maleimada. O, shimwui masamphang haithuk thei chi shaingai e. Kha jokamilu. Okay, mayai, jokami se. Ya. Maphok khamar, rāphok ji akha leida khaleite. Shimwui sākao, makaolaga jokalaga sākao chili ngarumlaga polythene li shimwui meiphungwui hotlālaga jokanalu. Laga ara hotla chi sāngsaklaga chi khanglingwuilaga hotla chili, sākao chi sanglaga chi thāda sārum sārumlaga chi katanglaga khaneo shaikha shim phaningungi chi. Chieina shimwui hotlāla phokakapam. Pat ni kakachai vai. Ta, hi, shimshong shim chieina hi thai chak lei jida jang, ta khangaman hi chak lei jina, aja hi naram, naram Sirarakhongva honda sokmine. Ithum nak sai pastor laga, Shillong thei hi, Shillong thei ithum, iramshong Shillong thei hi a, okathuili kapai mi lungthang kg khanian mang pigam kailaga. Khamrar hi, mamrar kachangkhat, shepshiwuiliva, shepshiwui Shillong theiva tok. Pai soraina tok jila. Oh, to chi hāngkhui jine. Laga akuing tok thak leida a. Hikta hin exam thak hi jino hi ji, jang, pat, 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 phaning wala ngahānkā kahai kaji ji. Ai, akto, chom mi ai, i mi ai. Akuing tok hi, mi hi, kuing tok chang makathak katap lei jila. Ina khang. Ara, South Chong, aram Christmas li ana manakhangai khararchan kahānglaga tākahai chi, yaruina mamanalākla March li ana sākahai chi December li amananao chi. To chi, akuing tok kataptala, ya? Ana hāngkahai chi khalui chal, ta ana kahāng chi khikhala da hānghānglaga, March li hāngkahai chi December li va phaninguilaga, a, chi kahāngla mo da, chili kathi kharing, aruilam ni pam chi phi chi, ya chi. Ta kuing tok chi chi thai ne. Ta chieina, shepshiwui Shillong theiva kok chi kakao. Iramshongwui pungton chi kava, athāmang da. Makaila ahatekna, ara, ayarli ngaleiwui pungtonva, asā aphi hiya tang ka chup chup ara tara. Atheila thāda khamathā katong, kashim katong, heikrula, hiriri, ni. Ayarwui heikru hi, iramshongwui hiriknao, kathur. Tekmateila thurla haimi hai. Iramshongwui hi, thāda athei hi, mashai kaphā katong kha hi, khamarar, kakhā, thāda hi katong kha hi iramshong haimi sir, mi leino. Dubai li za jiva panganbing chi char shishaina, khamathei arui khokhanglāng thāda. Char shishaina, jutungli kachon kachar, sari kachar sailaga thāda, kachingramli, kachingramwui mi thāda athumli khing chi. Ithum Tangkhulnaobing, maihingnaomeina, katetnaomeina, tur. Yang, tur, da. Traffic, city wui traffic kanbon chi, mi katetnaomeina, maihingnao khakā sālo, tur, tur, tur. Ayarwui ngaleiwui ya, mi apo phiri thāda, machu horchamri eina, khikha sāda, yang. Chieina ina, ta iramshong hiya, atheina athei shaishimei, mina mi teomei luilaga, eh, machu makahor hi, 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 da ina complain sāsā jila. Ina, ta kathā chieina ithum apam hili, laga ithum hili, avāram sinaram, oh. Kachu avāram sinaram la hi. Yang, sinaram, avāram da hili, ngalungkuinao akha naramli lei, chieina iramwuine, chieina tuinemna. A iramwuine, khikha chieina, tur zangra. Ai, chānjamli. Ngalungkuinao chingpai kapam. Ore sāli tai ngachang ngalung chi tekam tei khorlaga, khipākhana makhuikhangai. Ta hi tak lei jila, kha ithum hiliva. Hi, hi, hi jin. Chithāda phaningsā jin. Kha aja hi ithum hili, sai yang chieina. Ithumna chithāda, ithumli mashai kaphā khamarar kakhā katek, thāda, zakkashi tong hi haimihaida lei, mila athei sharaila da pting. Kha Varivarana, chālāk eina ithum apam hili khi kharrakla, khi lingrakla kaji chi, ana sāmisāraila athei khar kharan, hili phor kharan athei sharaibing, hili okthuiki hiwui climate li okthuiki kaji mibing, chang, thāda, kachāng khani kathum majilu, zingkum eina hospital li check up malala, khakazāla makhangva. Laga chi ngalei pāli ngkhor kachupla, luili pāla, khipākha khakazāla makhalei, tanglāk kaji. Yang, shepshiwui apamliva, hiri ni, mi apop hiri jida, oh, throat cancer la, liver cancer. Hikathāwui chungna chi, ithumwuili chithāda haimi. Chieina, oh, cha, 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 cha. Atheila ithumwuili khamathā hi, khayangli mamathā kharekla mo, makun khalei tong kaji, haimi, mila chithāda haimila mo, mila, yes jiakha yes, kajimang da issue ya. No jiakha no. Tangkhulnaona no jiakha kupaira. Ah, yes jiakha yes. Tuirei mahatlu jidala. Kha ayar khikha Meitei, Meitei chunai. Thāda, ai, ara kashā leisāra mo. Athumbing chi, ishi makhani athumbing chi. A, hāngthaosei jiakha, as upai leite hāng. Chiliao chi, hi, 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 ishiwui tuila sak, sak jiakha, sak, sak. Yang, te ithumwui chithāda leisāra sā chili, haimihailaga aja chiwui ngachai chili, naram kasātheila, Varivarana hi rāhaimilaga kasāthei, shirāra kong Tangkhul khuwui ngachai sālala, khangateili maleila, hi, shiroili likthāte. Tekla leisālaga hiyar okthuina malipai, laga shiroili liwui chi, ithumli iramli tākharra jila makharma, hi iramli tākharra jila naramwui thāda masāluima, da naramli chaka somida thāda pamda leite. Chieina ithum pana, ithumwui leida khaleipai appreciate masāla. Ithumwuili leida khalei theisharaibingli appreciate masāla. Ayar ngaleiwui eina khuiunglaga, shepshiwui khamathā thā unglingra da ungling chieina. Climate machā da machāla shepshiwui athei sharaina da. Iram naramli machāmada, mamathā chieina chili, mamathā chieina, mathākhavai da, harvākhui, ari arai khuilaga chai chieina ithumwui environment li katongli sākacham sārkahai, sāthu sārkahai chieina, ithumwui leida khalei hi, mathāsek eina appreciate sālaina, mikumo ranu, theisharai ranu, ithum hi appreciate sātheilaga hi mayonsei kaji hi ithumli kahāng eina ngasoda, ara, Ningshangwui laa athang ana sākahai chi, hipa hinala sāluiye, chi thākha kayākha ngaman khala kaji hi. Hoshok ngai, Mr. Tharlei. Ah, Yuilei. Awui hopai sermne. A hi teokharekne. Nao, nao sākharekne, awui awukli, a wuklungli leida khalei, akhonpa chiva, awo zingkum hangchiko da chiko, kakahai. Okay. Atam hi Tharleiwui vang, mikahaina yarui saikorana pangshik phemilu. Hina wo, yang, ayur ringtei plunge. Kaja, hikathā ayur shokruno kaji hiya, akhama rālaga maningla hi. Ayas thāki kajiwui maningla, laa shongvāki kaji plungi, entertainer sāda yaruili lumlaomiki kaji, yaruili ringkaphā khuirāmiki kaji hi ngatei plungo. Kha arui chili yonkahai khalei talei, ana awui last laa kasā chi, khini, yarlei, arui nawui title chi. Chakngaiva. Chakngaiva kaji hi ana, awui original ne, kha ana khakpi ningla, avāva Lucky na khakpine, awui yaronlaga kaphaning mungshong chakngai, ana chakngai leisā chi. Avāvana yaronlaga chakngai sālaga, thāda mungtang rokthuk chi, lastly anaoli voice sāda shichinlaga. Oi, thāda ungsāne, da avāva vangla pangkaphemi se, hiyākha ana support sāda khalei hi. Avāvana khakatomi sālaga, kaja laa sāi jiakhava akachang ungtara na shinao chi. Oh, hi, kajimang kha, hili avāvana thāda thanrāmilaga hili katomlaina rāda khalei chiwui vang ringphāye, anao hi vāshumlaga, mili kachungkhali ringphāla samphangsak kaji naong sāranu, pheisāla nani kashanli pangva churanu. Ithum hi huiman kha lumngai lumda lei ko. Da chieina ina kahāngna wo, khamathing einala lumlaopai kajang sei da kahāng, ojā ipchan mamshumla hi. Khamathing, mathinglaga hiyā lumlaopam. Mibingnava mamang zākhava malumlaopaimane. Chi, chi. Kha hiyā khamathinglaga yanglu chi. Ara chi. Arui chithāi kaji chila ashavāti kandala. Okay, ithum hi arui hi pom ngokhaiki kaji leikar fi, kha ishi pom mangokkhai chaoranglaga, rai kha, rai kasā hi, rai kasā mong hi thāda khani maina habo. Movie thāi direct tung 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 samde. Ta pang chang chang. Ningla. Chang wa jidala. Ningla. Okay. Ara ithum nim sor khai athang chi, ithum ma shinao jin ready mang ida phaning sa jin ka local wui einala nim chui won einala. Khangachāna jurisdiction ngavai, ichāwui chieina Shirarkhongli rāzang rai sālala, Shirarkhongwui local hi produce sākhai, laa sātheilāk khai, kala music li ojā sāda khalei, kala ithum chāngrok sālala, khi khamathā khi chi. Okay. Ana atam khuimira, laga ana atam khuimi kahai chili ithum mathang kateitei sāra, chieina njuiwon de wakshi ithum pāng phemida ali rokhuisei. Kala chieina Tangkhulnaobing, Tangkhul mayarnaobing, gentleman sālai nang kala naobing nei, thāda phuihaokachi tonglaga step kārai chithāda apāng chithāda rokhuilu. Atam mila hāngki chi hāng. Hot, kachi kala, hiva original chaplaga ya. Original chi chap i he tep khangna thai. Kathāda Shirarkhongna international wui akhon hi kathāda hirang ka thumpam sā jikle jine. Yang, awui chi, awui laa sāda khalei chi, thāda akhon chi akhamang maningla khani kashura de. Husky kasāla, kasāla ka sexy sāna akhon chi. Ai, kajiva, nathum sexy sāi chieina ten mukilo. Chang, thāda akhon chi thāda chak nai. Ina wonder here ini char. Ai, thāda, oh, thāda program charum, chang, laga ina laa kapi nana sā. Chang. Ta sā sik, ja. Mi hi prei khari kachā khuira de. Ka, yang, ina thāda laawui kapi pamra, program li hiwuili, entertainment wuili thāda laga preivana support masāla ma, ungkava, chatla makhai sangmila, kachang sākapam thāda. Thāda pamsā masā sik, ja. Ithā sā zuk le jila. Ka ungkava, ungkhaila. Cho, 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 cho. To, phainao pheomi khikha, tara nao sā chi, sāsangmi chi, chi. Interest ngarai kaja hi kakhui hi darkar sā jila. Ntamla? Aja interest makhui, interest mangarai jai wai na. Chi, apri kharjana khamashomla. Akharana apri bali. Nishila. Kachida, iwui screwdriver chi khuimilu. Nishila, kachida, iwui phone chi, da po, chi, John, iwui towel chi mengla, da po, chieina apreiva hi, aning kumailaga chi, da iwui chi shon, chieina apreiva hi, kumaila prei khani sāla, iwui chi khai shon, chieina apreivana, sānai da, na zingkum hi rang nao, hiya kahakailaga, a kaji ka, iwui chi khuiralo, iwui khuiralo, iniwui, arala, shim hili leida khalei, iniwui sir ne. Kathāda na mang selfie sālaga ina iwui chi khuiralo, iwui chi khuiralo da bobom jikle chieina. Akhara pai machuklaga, awui ningli mahāngshoklala machuklaga. Oh, hiya ila yonhaire. Da phaninglaga ana machukkhui khikha sālaga ala ning ngache, khi sālaga awui mili ning ngachelaga, khanaowali a chithā masākhavai sāra da khuilaga ana. Thangkha ana bathroom li pammanlaga, towel ngavailaga. Nishila, iniwui morhasi khavai chi khuiralo. Ara iniwui. Ya, prei khani sāikha ara iniwui kaji chi leiki de, yang. Chi, machākhangarok chi, chieina ara hili, prei khani sāi lang teida pira laga awui iwui khaida khikhala naola, aniwui naona laga, amangna pharākhui thāda school fee chi, ka nana shanaola, nana kasā thei chi yorlaga, chi chi mihaolo, chi, kathi kharing sāngaroklaga, naola ngarumda nganao, kaji hi, ithum hi darkar sā, chieina ina, Thāda chākhangarok kaji hi, tharmali kathei, eina kathei, kachā kaji bang, tharmali theiriplaga, ning makachāla lei jine, mikumo hi, yang, chieina, ibanava thāda interest ngarai kaja hila kha yanglo. Iya yangda khalei ni jen, yangda khalei ko iya. Okay. Kakamila hochok sila. Ajiwui Sirarakhongwui crowd hi prize mipa shikja, mihaoki ni. Decent sāmeikap kaji crowd. Kala decent sālaga responsive sāna kaji. Kathāda atam chāda khongkaka, yang, hili vao rānhaira jiakha chapchāda atam chili vao. Hili ngasām rānhaira jiakha ngasāmhao. Light khit rānhaira jiakha khit da. Atam chālāk eina sāda hi na ramang. Kathei atamli va, sorana hiya. Kate, apam kateiliva, oh, da vaoranli, chingri pamrālaga, chingri khairamli, oh, jiga da, ya. Hi chada lei ko. Yang, chieina prize hi best crowd hi nishina khuilapai. Kala nawui aboi, ya, athang aboili our light kakhit hi interest kalak lei, light hi miwui pit yangmilak lei, our torch light masāshimipaila mo. Ai, ili thāda kapton jidala, chieina, tanao hiya, thāda atam chālak dala, se ki ji. Torch light masāshimipai, masāshimitheitu jila, ashara kana sāshimi miao chao ji. Okay, ara nathumnala ningchānglāk eina leida khalei, kala athang hi rālaga hiwui, phaliwui kong hili kong khameona makānpaimada atam kazanglaga rāzangkahaina, chieina, nathum kashi masālu, thakta rāngai jina kha miwui khung khavā hi, ara makaphā hi chak leokida, thāda, shekha khuti, chungkha lei jina. Chieina ina kha, apreiva akhara, makachā, chang, makachā, nana makhuiki ji, nana maphuvāki ji, chili, kafu hi, chiwui danger hi, chinu, ara makaphābing ot kasā hi, chipeewui ot kasā hi. Wrong person, nguida vākhui kahai shanao, nguida phurā kahai mayarnao, chiwui danger chi, khangachāna, nguida khui kahai mayara chi, phuvā kahai chi, chi atam tharan, mayara pāwui chipee shokhaowa jida. Ara apreiva rāzanghaora jida. Da chi, ha. A mili, ara athang yungyung jili, yungyung shongza hili, shekut kahaila makaphāna. Chieina, yungyung thakta marāzangpai jina. Kha, arui nathumna yungyungna makeup sāmihaora, chieina yungyungli welcome sākhuisa ithum, pānglaga pheilolaga awuiliva, apheila zangkhui thāda. Apheila zanga awui ya, yang, okay. Hi, arui hi. Kathāya? Ili hāngla. Okay. Arui hi yungyungli kakava Sunday school li tengkot thālakhuiki ji mathāmala hi, chang. Sunday school kali khamrekli tengkot kathāla samphang, khongpheinao sāla samphangki ji mathāmala. Thāda cool sānalaga, chang. Athang chikha mina, au shirt amasangda iva jacket sangli. Au shirt sang chieina, yo, arma Sirarakhong sikki jaida hiya. Ithum AC li pamkahai chieina, hi sikhaoki jaida chieina. Aiya, Reitim Longwui lana, athumna jacket maimada hi sikhaoni kaji kha, okay, mayai. Kaja Reitim Long, achiwui okthot hili. Ada, wada sāpamda, nawui va chimninglaga, la, la, la. Nawui lum khalai aure thang pamli. Thāda hāngna wo. Chieina arui hi mongliva thāda makuinem kahaila sāki jila. Arui chuichui kakahai chiya, naram kasā theiluila ang phankhuiki thāda arui. Okay, yung, yung. Pāng phemisi chok si. Hai, nashi ningshinai. Okathuili, khipāshinaona first kiss li choir thāda sāpam chang rukle ya. Thāda nganinglaga, thālāk eina choir bing pam thāda sātami kahai ji. Thāda china wo, la hi, khi ning zang motive li mi kha, chieina, nawui ning hiwui attitude nana khip ningla kaji pi, ju attitude bichar sāra kajina wo, chang. Chieina khipāshinaona zam mangra jili khipāshinaona seihā sākhala. Masāmana, thāda ichichāwui ningli, chieina, sāsāsi ji pheomipai pongli jila. Thāda chieina khamathā kasā hi athumna ningli bichar masārala first kiss hi thāda Judas wui mo nya. Judas na Jesu Christ li kiss sākhuiwui mo thāda. Khuilaga thāda biblical side la vākahai mo hainala. Mu chi thāda sāmi juwa ningshi. Kha thāda, kha, nashili ningshi haina soda, ohili, khararnao kahai pamda khalei, ya, amaya kha ara chili. Ara chili leida lei wo. Aning chek pam ji. Ach, yung yungna. Da sāpam kha aning chek pam ina chili sai vak che. Pit, naoshinaola, hei. Hithāda sāda ithum hithā, athumwui atamli ithum long pant lumaila ngalei shaida sāmni ya. Aning chek pamna wo. Kha, atam hi thāda, khararnaobingnala, thāda nathumla kachungkha ningshi, nathumwui test maningsālapai laa hi, nathumwui kaphung kānda rāda, Achonna 1973li goodbye da hānglaga thuihaowa. da. Pamsāla nathum ningla, arui hili, "Oh, khipāna da," da. Atam atamwui, yang, atam atamwui hili ithum hi sāda phalungki, atam atamli masi mahok thang theibing je, no thaman naoki jini. Chieina, thāda enjoy sātheilaga khararnaobing sālala, naoshinaobingwui sāda khaleilila, khanuithotwui sāda khaleilila, thāda ithum hi enjoy sāthei se, ithumla manganāngaila kachungkha lei, kathāla, apam chili vālaga, thāda, apam chiwui lumkhalao chili thāda zangrumkathei kaji. Nathumli kachungkha ningshi, nathumwui khararnao sālala, nathumna thāda ningchāmilaga, thāda mapung phangsakda khalei theilaga, kachangkhat, nathum mathirngai, mathi changkhat run. Okay. Chieina ngasoda issue hi, arui chang hi laa sāmikahai pa chi. Laa hi sāmikahaina kathāla athang issue presentation wui atam chiliva, amaleisāthukida ali Shirarkhongna maningshi se, masāpaithukida ali hāngki ji, kala athang maleikasā hili Longnaowui thānabing khalei lei, chieina ashina chi presentation chi khamikhavai sāchin atam chi shokhui. Chiwui mamangli leida khalei atheibing khikhabing chi, chili shokshai khami mang maningla, aja va sāpai kava hilila yaorālaga, chābing chi, coffee thā chi yaolaga, hi in aid of next year Hathei Phanit wui, neida thāda chāla yaoman khanukli offering bag akha singlaga khanuk chi shuda shik chiva, ngatāmei kharada shitsanga kala, Chieina ngasoda aja va, ina hāngngai pa va, ithumwui festival na, festival li vākava, hiwui surrounding khikhali chānao thā khikhala, shosār khikha sālaga, stall naobing khikha sālaga, night life thāda khikha chi, night bazaar muan kalaga, chili loshai machāla mangman kathā yangsi chiva, festival machuchongmeira da phaningni kha, Naramwui festival sāhaora chieina Horlicks samsang sārailaga ayar chi, shungsāralo, shungsāralo da shungsār, ara chila rāyang chieina iya stall chi sātheikhuira da, da va chang cha kyang ai pamsā chieina, kali vaole chi, kashamung sāraira da. Aja va hili kuimarei da festival wui thāda hili ot yorpam khikha sālaga, ot stall avali avu pamlaga chāsi chiva, thāda lumlao sālaga kapam chi, thāda marik phamei malak chila chang, issue hi thāda church li samsang sārkahai thāda, thāda sākahai. Chieina next year va kashapaina surrounding nao chili thāda sālaga festival chi mongtamei da sāsei. Arui ishi yung yung ishi shokluikahaila. Khi, khi. Hangvu sāngai kahaila mo. Ai, ngla makhuirang chibingla hangvu sāpai. Chieina. Okay. Yung yungna sākahai chi, iya phaning, ana awui, aruiwui first kiss chi, laa chingna chinglaga thāda mashungna da phaningkhui chang china wo. Thāda ithumla khareli chithā china, first kiss chi. Thāda kathir kachang da ya, yang. Kathir la, kathir mang, kathir, thāda kathir la, sai mang ming la, zang ngai zang ji la, kathir ngai thir la, khamor ja, zang, hāla, zang, i dang mo. As. Zang, khamor jai, ma, kai pat mi khai da ya. Okay, ta chithāi. Arui ithumwui mikumowui mirin hi laa eina thāda, athumna kachungkha thāda, khanuithotbing alungli hi thāda shokta lei kaji la, laa eina athum sāsei, khararthotbingwuila, chithāda laa eina ithum hi laa khangana eina, kala laa chingna la chu message eina, oh, kaji hi ithumna kachungkha thei, arui artist bingna kachungkha sāsei kahai chiwui vang kachungkha ningshi, nathum thāda ayur hi, laa kasā ayur hi, hikathā jat hi, kachungmeida shokluno Tangkhulli, hikathā shokmeiluno kaji hi hāngngaiya. Kaikhana va exam pass makasā, Tangkhulwui exam pass makasā, IAS officer makashok hi, ithum chungna da entertainer bing hi leikahaina, lairik pākhangaina makashokna da hānga kha, forget it. Yang, ithum makathi kharing anaola laa tammi sārlu. Okay. Arui khipā shokra no? Oh. Hok, ana hok yaora, ana hok yaora. Okay, Mister Chikami. Athangwui eina Chikamili naoshinaobing hi raida khaleina. Chieina nathum naoshinaobingli, naoshinaobing Chikamili sārumra jibingli shok, ngashong shok. Okay, cho. Naoshinaobing ya dang Chikamili la sārumra, sārumra, hili shong ningmilo nathum, hili shong ningmi. Jo, guide bing ji kasham shong sāra, jo, shok haim, shok haim thela. National Day na, na kachu pera sang na wong kula dia. Kala china sok, so da, na ramwui YouTuber phaola khai Mungshangli, ningshi chungmeida lei. Iva, thāda YouTube li yanglaga Mungshang, Mungshang da zanglaga, iwui khavā kajida wui clip hi, video hi, thāda za sāshon jila. China, ta hi khipākhala da ina pha, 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 china, na ramnao sāsāla mo. China ajila ina ji, hi, ina hi khipākhala da yangluilaga, ji ara hi yang china ara na ram sāsāhaoki da, hili kapai vālui ji, hiwui akhunaoli pamsālui ji de lei yang, china. Oh, ajila pamlui de leila mo. Ta, nana thāda capture sāmilaga, ngayaomi, khikha sālaga, message hi tamai da phungvā khangsā vang kachung ningshi, nashi breaker sakta thathar ne kathāla, mirin kaphā ji nani breaker ni somiranu. Kala chi nathumwui mirin ni theilaga ithumla sakzang ai phok haini. Arui jing ningmi kahaibing jili kachungkha ningshili nathum kazang chiwui lumei khare. Akhama nathumwui naongarābingna thuingla, ya, ishāvā long ta, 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 jong ta. Manga jili ta, ta, ning kahai capture sāser camera na khuiser kahaini, china YouTube li sang kahai tam tharan leishonki jina, china anaongarā, ya, pat ishāvā long nuina ta. Parop so ba ning nu hi. China chi kaikha yanglaga, kaikhana ramnao kaikha yanglaga, ara, ava thier da ram lei tur te, kaji. Kajila chang sāra, yang. Ta china, ta, every moment, ta, hi mikumo hāngkharam nimne. China ringphākhui thei sāra ithum hi, ayat ungla ringphāsa kaji hi hāngai ye. China arui hi khamthukwui program li shurukkhuimi kahai nathumli kachungkha ningshi haira. Yung Yungli athang presentation ji mamimda, stage li mamimda, ashi ningyāng mung lak thura. Na hi athang khayao atamli na marārangsā. Akhani nawuili, nali ngarailaga nali yaosang khavai vang ta, atam chi setsailaga nali khoka se na vang chirver sā. China, arui hi kakathum pakhuini, china nashiwui chairman la, nashiwui executive akhana ngaranmihaokila, Yung Yungli. Chi. Good. Yung Yung mi hi chung lei de. Okay, okay. Ningshi haira, ningshi haira. Chi ya wo, chi, Yung Yung va la sākathei jumne, hithā stage li kakā va, thada serious kasāwui program hi singkakā ava nervous sa jila. Lali va ning brush man jila. Arui gift present na khami jila, hili khangning ji present khi atam sāhaida nervous sāhaida. Ta, ta hai ji. Ava chin jar wo hi tai le wo. Okay, athangwui round ji khi kaji ungki ne, china ara Mr. Ningshangna kaluira, laga ana Ningshangna kalaga awui ningyāng mung khungla, chang, ji kha kasā miranu. Ara Tao Ningshang, atam hi huimanda ara yarui phung chi petaosa. Ara iwui ra pampa chi. Chilak ba. China soda, arui chang Ningshangna pam khavai, apam chili rākapam chi aming theithura kha, ara pamlaga, zatura zat kahaina, kha awui zat, ali than khavai chapi ba ba, makhuiphungla zat kahaina, china tadam marang ra hi rākhuimilu. Chapi hili malai tam, malai awui seat li china kha rākhuimilu pu ba. Once more, suffer once more. Kupsang pai nimne, chang. Aji hi mathing kahai, mathing kahailaga. Ara lak sābingla mung paimara, yarui pikhangai railu. Kajiva ara hi yaronnaobing khi pingai phura. China athum pikhangai rai si je ithumla mung mara kha. Preinaobing hili, shanaobing khararnao pamda khalei, kasā thei, hi chong chong yorla, khisāla athum einala chotsāla, lui vāshonla, tik machila hingnu hi, VVT na khami blanket ngavailaga pamser leilaga ithum khipā mung paimara je chang. Okay, ara Yung Yung eina Chikamin shomilu, you know. Yo, arui chili, you know, khanuithotli khakatom chi, Ojā Mark long eina dala, ya Ojā Mark yaronla, yaron shap kaja atam chi yangai le khoya. Hi arui thada zingkum hilila ana phone chinglaga, thada kathomi zata khalei kije. Amnim ne che kapai ne. Sirarakhong ngalānao maleiphalung jila. Hili shong ningda khalei chi, reiti mui vang a phai dala mayarnao katongna shong ningmida, Ningshang long, Yung Yung long, Chikami long, athum vang shong ningmi khavai, ngalānao kha maleimada va. Mai sinai, mai sinai. Kathāda, Sirarakhong hi a kya ka hili, arui hili shong ningda khalei, ngala ina yangda kha ngalānao matheila ji, mayarnao mang ji ina pākha va, ngalānao kali ni shuye, mayarnao tharāda shin ni ungtaran shuye. Ngalānao mazanglaga. Hili rāngarommida khalei chi, ngalānaobingla kha rākatom mi si je. Athum Yung Yung long, Chikami longla, Ningshang longla, kha interest khuimeira dala. Okay, next li shongmira, arui shongmira da shitsanga. Okay, chieina arui hi ithum hi lumlao lai nam. Yarui hili la hili va. Kashapbingna va nganingkami sāser laga flashlight chi on sālaga, light chi hi hibang himang sharmara, laga chi nganingka sālaga arui hi ithum hi last wui atam hi, kakup atam ungkahaina chili hili capture sāki kaji hi khamataina. Chieina hi mathāna kapmiranu, nathumna lang ninglaga light chi on sāmiserlo, mangāli rānganingmilo, laga anina hili khuilaga ithum hi kupchaplaga hiwui thili ithum hi altar call lira.